A mai kiangka i, Isua ne pe gu kenim zage mâ ketheiliabe i rang ai ni de lei. Chipau rasam i damkeu di de lei. Namai â Isua ne pe gu kenim dage samda rang kadaibe i damwang neu de lei. Nsai benai kebabe gu samda. Nangnui kedeirei gu nsai lei. Nsai ne tam di zai ’ndaikau hang lau. Chizane mâtau hanggabe, ziemmena ne kut ketie aibe sang gu de lei. Zai kebabe ge, ningnui kedeirei gu kebabe lei. Peluage namdi bambe â tei ’mbai si lak lei. Mi gede mi bung ’ntau lu ze ’ntui ne gum nam ma lei, ze. Kane haimena ngau ra hangge, ba ra hangge, pe bam ge kai lei, ze kacheu lei. Chipau samda ze pa ne acheu ze rang de lei. Ningnui kedeirei gu nsai lei, zai ningnui kedeirei gu kebabe lei kacheu bane, nangnui keyibe, zai ka'nnumbe, chize lungpat lia lau, zai tewpat lia lau, kedei peireime hangge, zai nang ka'nnumbe, Hera hangge nang ka'nnumbe, zai nang keyibe ga di zai na, nang kum ta dibe, nsai gum ze nang ka'nnumbe bam di na, nang nsai gum ze kum de lei. Kane, nang ka'nnumbe, nang keyibe, nang dage ga di zai na, nang ze kum ta du de lei. Zai kedei peireime hangge nang bapat ta du de lei. Chi cheu di zai na, chipau ze, tupat pei ze, kut kak ti be nang sang gu de lei, ze kacheu gu lei. Zai, kedei peirei gu kebabe, kacheu bane, nang ze kedei peirei gu kebabe lei kacheu bane, nang ze kebabe de lei. Ka'nnum ge du, keneibe ge du kebabe de lei. Hera hangge nang keyibe kau ziemmena de lei. Kane nang kebabe nang dage ga di zai, zai kedei peirei hangge nang kebabe liapat ngam lak di zai, kedei peirei hangge nang kebabe pei ngam lak, peipat mak di zai, ane nang ze du kemuibe sang du de lei. Chine nang dage kebabe bamme ze, nang kedei peirei hangge liapat kaibe lau. Dezaine kedei peirei pei ze, ba ngam le ra hangge, ze kacheu gu lei. Zai pekang pesin de keu de zaine, hingbang benai perasi, lei. Hingbang benai perasi gu samda pa ne rang kadaibe zane. Hingbang, heture bang gene grepsi ane ’nsi ma lei. Zai, hingbang benai perasi gu samda ze acheu ze rang kadai se lei. Acheu ze, penui rasi gene nangnui si gu lei. Heture bang gene grepsi ’nsi lu ze rai rai mei. Zai heture bang gene ’mbeusi ’nsi lu ze rai rai mei, ze kacheu se lei. Chigum ze hingbang keyibe gene perasi du keyibe ka'nsi lei. Zai hingbang kesiabe gene perasi du kesiabe ka'nsi lei, ze kacheu lei. Chipau gene rangme za, hingbang keyibe gene perasi kesiabe ’nsi ma lei. Hingbang kesiabe gene perasi keyibe ka'nsi mei kacheube ze rangme za. Anui ziemmena lei ze, keyibe tew ra sang, keyibe ’nsi ra sang lei. Acheu lu ze mi keyibe ze, kedei peirei mang ge, mi karunne mi da i gum ze, kedei peirei mang du anui i ra sang lei. Chine, keyibe bang gene keyibe ka'nsi lei, kesiabe bang gene kesiabe ka'nsi lei, acheu ze, chigene samda pei lei, ze kacheu lei. Zai pesin keu daibe ge, helei ka'nrukpeu gu samda, acheu ze pa ne rang dai se lei. Zai helei ka'nrukpeu gu samda. Helei ka'nrukpeupeu ne, acheu ze pa ne rang dai se lei. Helei ka'nrukpeupeu ne, helei ’nruk kai ze, kesa ane ’mpuî ’ntai ge keu di de lei. Ai si ’mpuî ’ntai ge keu dege, ’nruipoine ram ne wang ze, chipau helei pum ze kuaitew ni de lei, ze kacheu lei. Zai, kesa ane ’ntu tera ze ge keu di lei, ze lei. Si ’ntu tera ze keube helei zane, kedei ze hepeurî pe sie gabe ziegene, pukchu seu kela ze pukchu de lei. Kane chi pukchu seu kela pukchu leu se du, kedei ze pe sie gabe ziegene, tingsie rian pat kai dega, chipau hemeu bang ze, hegui nui ze ’ngkeu dai di de lei, ze kacheu lei. Zai helei kesa ane, hetu ze ge keu di de lei, ze lei. Chi hetu zeu keube ramme zane, chipau helei pukchu ai dege, hetu bang du puak teri su bi dege, hetu bang ramme ne, pe su zin kam zin ze kam ze ta lei. Zai, helei kesa â ne, kedei nia yibe ge keu de lei. Zai chipau kedei nia yibe keube bang zane, pe bang yi ze pukchu lu ze, perasi keyibe, ’mbui keu de lei, ’nsi keu de lei, ze aseu ze rang bei de se lei. Aseu bei dega, chipau gu sam da ze, pe gu kenime ram ne, ning si mak ge pe su neu bei de lei, ze kacheu lei. Aseu bei dega pa ne chipau gu sam da ze, pe gu kenime ram dage, pe gu ziemmena ram dage, rangsi gai de se lei. Pelam ze, pe gu samrimba ze, pe gu ziemmena ram zene, chi sang makbe ziegene, pe gu kenime dage, pa apau sam ki ze, rangsi ze, aseu ze rang se lei. Helei ka'nrukbe peu ne, helei ka'nruk lei, kacheu bane, helei ze, herasam de lei. Herasam ze ’nrukkeube ge, kesa â ne ’mpuî ’ntai ge keu gai di, kesa â ne hetu zeu keu di, kesa â ne ’ntu tera zeu keu di, kesa â ne kedei yibe keu di, kacheu bane. Helei ka'nrukbe peu ne, herasam ’nrukkeube luage, penui seu ai lu, lu ze tei lu da, kane, Satanbe peu ne penui lungge wang ze, heduai lu lu dai nibe ziegene, penui ze herasam lu tei lube ze, ’nnum mi ta dai di ze, ’mpuî ’ntai ge ’mbau zene, herasam ze seu lu ’mbau de lei. Kane, Satan ne, penui dage wang ze penui lung gene chipau sam ze sut tat dai di de lei. Peize penui ’nnum mi mak ge ring mak tera hangge zeu. Zai, helei ka'nrukbe ne ’nruk gaibe ge tingchu tera zeu ge keu ba, pe bang pukchu seu kela ze pukchu lu kane, sai seu kela ta lei kacheu bane. Herasam ze seu lu, zai penui sui ze lu tei ai ’mbau de lei. Kane, airamme mâ de pe ma ga dadege, tingkat hang runne penui nei aime bau. Tingkat hang runne penui nei gai lu, keduaibe wang dege penui kau ai dai di ’mbau de lei. Zai si hetu zeu ge keube helei zane, penui helei ze pukchu gai zai, hetu bang nam lei ze pukchu teri ge, penui dage zin ga dai ni lei kacheu bane. Penui herasam ze seu lu da kane, penui ’mpuî tat hang ai dege, kesarang ka ngau mei, hangleu ringting ge ngau mei, zaine keheube ’ngkau-kau ge, meruang suigut ram ne penui de zin ga ni ze, penui seu ai lube, si lube, penui rasi ze, peling sang mak ze, bam ni me bau de lei, ze kacheu se lei. Kane, kedei yibe ge keube helei pumchangbe za, penui dage, gingchibe, lesibe, kesutchibe, mâ pela leine bam lu ze, perasi, keyibe ’nsipat ra hangge, hegui kuâ ze bamme bau de lei. Sipau bau ze, gingchi, lesi, kesutchi, aseube ram zene, perasi keyibe, ’nsipatme bau de lei, ze kacheu se lei. Kedei keyibe ge keube aseu bane, herasam penui lu tei lu, ze, kedei keyibe keu lu ze, pe bang keyibe pukchu ze, pe sibui, haibui, himreubui, saraga aseu ze ka'nchibe gu, sandaibe za, penui ze herasam ze lu tei lu ze, herasam ze lu lu ze, gingchi, lesi, kesutchime bau de lei. Zai pe sin hang dai zaine, hemeu ma gu sam da. Tinggîm heguangram â ne, ziemmena hangkatne, pe lu ge, helei kibe, helei ’nruk kaibe gum lei, ze kacheu se lei. Ziemmena ramme zei dibe luagene, pe su hemi meupeu ne, helu ge, hemeu ze ge, hemeu ma wang ze ’nruk kai lu tat ti de lei, ze kacheu lei. Acheu dege helu ge ze, hemeu puakpat ze pe bui ’mbui su dege, hemeu ma du puakpat ti de lei, ze kacheu lei. Hemeu ma ramme hemeu ze puakpat ti dege, pe gu helu tâtewme ram ne, pe gu malikpeu dage wang lu ze, A pau gau, nang helu ge, helei kibe ’nruk kai mak ti lau. ’Ndaigum chige hemeu ma bam lu lau, ze penui pe su kacheu de lei. Kacheu de lei, cheu lei. Dadege pe gu ka'ngguabe ram ne pe su ge, Acheu dizai na anui ne chize tat ze lu tuâ ni ra mei, ze kacheu de lei, ze kacheu lei. Dadege pa ne penui je kak ze, hemi meupeu ne chize tew gai de lei, ze acheu bei lei se lei. Dadege pa ’mpaupeu ne, mak lei, nangnui chize lutua ra tew ze zai ne, hemeu bang yibe ram du nangnui lutua teri gu lei. Peiseu lau, chize â ne helu gat ting, hesit ting wang dezaine, helu gatme ne helu gat lu ze, peize pelâng kapa lu ze, hemeu ma za pekit pekit kangperiu lu ze, hemi ge ru gai ne ra lei. Zai chipau hemeu ra si za, hemeu gatbe ne gat lu ze, ’nseu ge teiwang ’ndui gai ra lei, ze acheu bei de se lei. Chipau ne rangme rimba za, Hera wangkeube mai dezaine, keyi menai kesiame dage teisam di gu lei. Keyi me dage, Hera gu ’nseu ge, Hera gu heguangram ge, tinggîm ge teiwang ’ndui du lei. Kane kesiame dage, pelâng kepapat lu ze, hemi zai ge tuâ nu lei. Hemeu ma nai, hemeu bang gu samda zane, kedeiperei keloibe mai, samrambe wangbe mai, nâlangbe mai wang mai dezaine, hemeu benai hemeu ma ze pebâm pebâm sam ze kai nu lei. Hemeu dada, Hera gu ’nseu ge kai du, kane hemeu ma dada, pekit pekit kang lu ze, rutua nu lei kacheu lei. Chipau mai za, hemeu ma da ze, hemi, hemeu ma gum ze lungme kau kesiabe kau za, hemi zai ge tuâ nu, kane hemeu gum ze keyibe kau dage teilung ra hangge ’nseu ge kai gum ze penui tinggîm tat ku lei, ze kacheu gu samda lei se lei. Zai pesin hang dai zene, teluisu gu samda. Teluisu gu samda acheu ze rang se lei. Tinggîm heguangram â ne, heli hedetme hangkatne, teluisu yibe ramme peube gum lei. Teluisu pe mi hungka kechangbe kat, ngaudau lu ze, tat lu ze, peheu ra kebam leine, zu lu ze, chize lui lei, ze kacheu lei. Zai pesin de hang da zaine, siak gu samda. Tinggîm heguangram â ne, sungkling ge siak tu gai ze, heka pezat leine, ’nrak lu gum lei. Zai chize heka ramme pui dezaine, sakpat lu ze pa heka hei gu de lei. Heka heibe luage, keyibe nai, keyibe ramme koi lu, kesiabe ram da kai dia kau lei. Chize kesiabe ramme kai dia kai dezaine, chipau rimba za, kesiabe ram dage, tinggîm keneme ne ziemmena ram dage, kapa lu ze, kenei menai, nei makme kai sam mai be, nei makme dage sige, hemi ge tuâ bei ze, hemi ge tuâ gai nu de lei, sige, ziemmena ramme hap ze pegeu kekit ze bam gu de lei, ze kacheu lei. Zai pesin ne tang dai zaine, meli gadibe gu samda. Meli ze haî kat bam ge, a kat te le te kai di zena, riak sekui de sekui run du da. A chiziene, riak sekui de sekui de sau lu ze, a kat te le te tipeu dage peu ra nang lei, kacheu lei. Zai riak sekui de sekui de sona pa peudau lu dega, riak sekui de sekui de sona, a kat te ’ngga dipeu da pa hung kangkeu lei. Chiziegene, pa ne pe gu ziemmename dage, kat te, hangkat dage sangbe pa sau lak lei. Pe gu ziemmename keneime dage kat te du pa sau lei. ’Nggabe lu lak lei, ze kacheube rimba lei, ze kacheu lei. Chigum ze hangkat te ga de ra hangge, a peu tinggîm ge bambe peu ne nei mak lei, ze kacheu lei. Lunsi lakbe kebang gu samda. Chipau sam ne rangbe za, nang gu kebangpeu ne mei, nune nang kangme ne mei, zai saugum kau ne, nang gu hepau pung lu ze, penui pei ra ga bam luge, nang dage wang lu ze, I nang gu hepau za I pei kam mak bu lei, rui kam mak bu lei, kane I suna rui ra hangge, a dage ga rei lei, a ma pie ri lau, acheu wang di ze na, nangnui ze, pe su ’nggia gai ra lei, ze kacheu lei. I ne nang su ngau ’nggia gum ze, nang du nang kam dage ngau ’nggia rabe mak ti lau, ze kacheu se lei. Zai pe sinme ge sa hang dai zene, ’Mpeumi napoine hangna gu sam ’nda. Chi ’mpeumi napoine hangna gu sam ’nda za aseu ze rang se lei. ’Mpeumi napoine hangna bamme ge pe peu ne keraibepeu dage, kesingpeu dage, raipeu dage pe peu ne, rang se lei. A na gau, mai â nang grepsi merei ge tat lu ze mâ tâtew lau, ze aseu rang bei de se lei. Aseu rang bei dega pe na zene pe peu dage, a peu gau, I â tat ra ma lei, ze kaseu de lei. Kane pa ze pe lung heli dai lu ze pa tat ze tâtew da de lei, ze kaseu lei. Zai pe peu ne pe na, napeu dage aseu ze rang dai ze, Chau, nang namai â tat lu ze grepsi merei ge hetâtew ra tat lau, ze aseu ze rang bei se lei, kenu ram lui sia ka rang bei se lei. Aseu bei dega pe na rehangpeu zene, a peu gau, I tat ka ka de lei, ze kaseu lei, se lei. Kane pa ze tat mak ta lei, kaseu lei. Aseu bei dega penai hangna ruage, Chau, zene pe peu ning tewbepeu lau, ze pe gu kenim chuage aseu nei bei de lei, se lei. Aseu bei dega pe gu kenim ram zene kak ze, Keraibepeu lei, ze kaseu lei, se lei. Aseu dega pa ne rang ze, Pelingsing ze nangnui je I rang lei, ’mpuâ hatewbe nai, pe pum zuatewbe kau zene tinggîm heguangram â gu rai de lei. Johanbe katelingbe ’mpuî gene ningnui dage wangkeu lei. Wangkeu bei, nangnui ne pe su ’nnummi mak ta lei. Kane ’mpuâ hatewbe nai hepum zuatewbe ne pe su ’nnummi di ta de lei. Zai chize nangnui ne ngau lu sedu nangnui lung heli mak, zai pe su nangnui ’nnummi mak lei, ze aseu bei de lei, lei. Zai pe sinme ge pa ne rang kadaibe ze, rangme ze, ’nzei I seu gu sam ’nda. ’Nzei I seu za helei ruage, siamlangbe helei a kat sang de lei, ze kaseu lei. Kane chipau ’nzei I seu ze, ling ai bei dega, pe bang puakchu ze, pe bang melangpat ze, ’nruipoine pe sipuaibe bang, puai daubuibe bang pat ti ta lei, ze kaseu lei. Chigum ze tinggîm heguangram â ne aigum de lei. Pe seu ze kedei kang a tuâ lei, pe seu seu bane Hera gu sam ze kedei kang ge ’nrukeu de lei. Zai kedei kang ge Hera gu sam ze ’nrukeube luage, chipau gene puakchu dega, Hera sam gu ze puakchu ai dega, ziemmena kesei ’nrun dage, chipau ze, helei Hera gu sam helei ze keube sang de lei. Kane, ’nzei seu bang pe seu kesei lu, pe bang kedipuakbe gum ze, Hera sam lei ze, aseu ze, dibibi, ’ntuâ bibi chu ze, pe kei pat ti de lei. ’Nzei seu bang gum zeu, ze kaseu lei, lei. Hegei ’ntui kangge hemi bung kaibe. Mi de, hemi bung ze ’ntau lu ze, hegei ’ntui ne bang nam ma lei. Kane ngau rabe, zai kilung pungba rabe ge, pe bam yibe ge, chi hemi bung kai lei, ze kaseu lei. Chigum ze, chipau ne sa ’ndaibe zene, Hera sam ze, ’ngkim mak ge, bai sin tuâ mak ge, kane chize kedei perime hang ’nzi pat te zaine, kedei perime chize seu lu, si lu ze, penui ze lu tei gu lei. Zai penui chize lu tei di zaina, pe karunne pe su teleu si du de lei. Aia siabe kau, aia yibe kau ze, pa pa ’nsui ge tei sieu du lei. Pa seu lu dega pa ’nsui ge pa lu tei siu de lei. Kaseube gu sam ’nda lei, kaseu lei. Ai ramme de lei, Hera ne sam ’nda aseu ze peibe ze. Zai aigene lui ma rei lei, pe sin pe zin, pe rin tew ze, sam ’nda I kesa ra hang hak rei lei, mai hang â aigene I sa ra de lei.